Na Dauvunau wase 6. E dua na ka ca ka'u sa kunea e ruku ni matanisiga, a sa dau levu vei ira na tamata. A tamata sa solia kina na Kalou na iyau, kei na kamunaga, kei na vakarokoroko, ka sa sega ni yali vua e dua na ka sa domona na yalona. Ia sa sega ni solia vua na Kalou me kana rawa kina, ka sa kana ga kina na vulagi. Oqo na ka wale ga, ka dua na mate ca. Kevaka sa dua na tamata ka sa sucu e le 100 na luvena, ka sa vuqa na yabaki sa bula kina, ka mani vuqa kina na siga ni nona yabaki, ka sa sega ga ni mamau na yalona ena vinaka, ka sa sega tale ga na kena somate, au sa kaya, sa vinaka na lutudole, ka ca ko koya. O ni sa lako wale mai, a sa lako vakabutobuto yani, ka sa na ubi ena butobuto na yacana. Sa sega tale ga ni raica se kila na matanisiga. Sa vakacegu oqo ka segai koya. Io, ke sa 2000 na nona yabaki, ke sa sega ga ni kunea na vinaka, era sa sega li ni lako na tamata kece ga ki na yasana e dua bau ga? Sa oca tiko ga na tamata ena vuku ni gusuna, ia sa sega ni oti rawa na viakana. Ka sa uasivi cake ena cava na tamata vuku vua na lialia? A cava sa uasivi cake kina na tamata dravudravua, ko koya ka kila na ivalavala e yaga e matadra na bula? Sa vinaka ni sa rai na matada, ka ca ni sa lako sese na lomada. Oqo tale ga na ka wale kei na ka ni oca ki na yalo. O koya sa tiko oqo sa vakayacani makawa tu, ia sa kilai ni sa i koya na tamata, ka sa sega ni veivorati rawa kei koya sa kaukauwa vei rau. Ni sa vuqa na ka sa vakaikuritaki kina na ka wale ga. A cava e vinaka cake kina na tamata? Ia ko cei sa kila na ka e yaga vua na tamata ena nona bula, na veisiga kece ni nona bula wale oqo, ka sa oti rawarawa me vaka na yaloyalo? Ia ko cei sa tukuna rawa vua na tamata na ka ena muri koya e ruku ni matanisiga? Wase 7. Sa vinaka na yaca e rogo vinaka, ka ca na ilumu talei. Ka sa vinaka na siga ni mate, ka ca na siga sa sucu kina e dua. Sa vinaka me lako ki na vale ni tagi, ka ca me lako ki na vale ni kana magiti. Ni sa kena iotioti ni tamata kece ga oqo. Ia ko koya sa bula tiko ena nanuma kina na lomana. Sa vinaka na tagi, ka ca na dredre. Ni sa vakaveveku mata, sa vinaka cake kina na yalo. A yalodra na tamata vuku sa tiko ena vale ni tagi. Ia na yalodra na lialia sa tiko ena vale ni marau. Sa vinaka ni rogoca na tamata na vunau ni vuku, ka ca vua ni rogoca na nodra sere na lialia. Me vaka na lidilidi ni kau votovotoa e ruku ni kuro, sa vaka kina na nona dredre na lialia. Oqo tale ga na ka wale. E dina, na veivakasaurarataki sa vukica na tamata vuku me tamata lialia. A sa vakacataka na loma ni tamata na isolisoli. Sa vinaka na iotioti ni ka, ka ca na kena ivakatekivu. Ka vinaka ko koya sa yalo dauvosovoso, ka ca na yalo viavialevu. Me kakua ni kusarawa na yalomu me cudru, ni sa tiko ga na cudru e lomadra na lialia. Mo kakua ni kaya, ena vuku ni cava sa vinaka kina na gauna e liu, ka ca na gauna oqo? Ni sa sega ni vuku na nomu taroga na ka oqo. Sa vinaka na vuku sa tu vata kei na iyau, ka sa ka yaga vei ira era sa raica na matanisiga. Ni sa ivakaruru na vuku, ka sa ivakaruru na ilavo. Ia na kena yaga na kila ka, ni sa vu ni bula vei ira na kena itaukei na vuku. Mo nanuma na cakacaka ni Kalou, ko cei ena vakadodonutaka rawa na ka sa vakavevetaka ko koya? Ena siga ni sautu mo reki, ia ena siga ni ca mo vakanananu. Ni sa lesia na Kalou na ka oqo kei na ka koya, me rau veiqaravi, me kakua kina ni kila na tamata na ka ena muri mai. Au a raica na ka kece ga ena veisiga ni noqu bula wale oqo. Ni sa tiko na yalododonu sa ca mai ena nona ivalavala dodonu, ka sa balavu na nona bula na tamata ca, ia sa ivalavala ca tiko. Mo kakua ni yalododonu vakalevu, mo kakua tale ga ni vuku sara mai. Mo luveniyali mai ena vuku ni cava? Mo kakua ni valavala ca vakalevu, mo kakua tale ga ni lialia. Mo mate koso ena vuku ni cava? Sa vinaka mo taura na ka oqo, io, mo kakua tale ga ni tarova na ligamu mai na ka oqo. Ni sa i koya sa rerevaka na Kalou, ena lako tani mai na ka kece oqo. Na vuku, sa vagumatuataka vakalevu na tamata vuku ka vakalailai na turaga e le 10 era sa tiko ena koro. Ni sa sega na tamata yalododonu e vuravura, sa caka vinaka tiko ka sega ni cakacala. Ia kakua ni ko nanuma na vosa kece sa vosataki, de ko rogoca na nomu tamata ni sa vatonaki iko, ni sa kila na lomamu, ni ko sa vatonaki ira vakavuqa na tani. A ka kece oqo ka'u sa vakatovolea oti ena vuku, au a kaya, au na vuku, ia sa yawa ga vei au. A ka sa yawa ka titobu sara, ko cei sa kunea rawa? Au a vakauqeta na lomaqu me'u kila, ka dikeva, ka vakasaqara na vuku, kei na ibalebale ni ka, me'u kila tale ga na kena ca na lialia, io, na ivalavala sesewa ka lialia. Ia ka'u sa kunea ni sa uasivia na kena gaga ni mate ko koya na yalewa sa icori ka lawa na lomana, ka sa ivesu na ligana. O koya sa vinaka vua na Kalou e na dro bula mai vei koya. Ia ko koya sa ivalavala ca e na coriti vua. Sa kaya ko koya na dauvunau, raica, a ka oqo ka'u sa kunea, ni'u sa wilika vakayadua me'u kila na kena dina. O koya sa qara tiko na yaloqu, ka sega ni kunea. E dua na tagane vei ira na udolu ka'u sa kunea, ia ka'u sa sega ni kunea e dua na yalewa vei ira kece ga oqo. Raica, na ka ga oqo ka'u sa kunea, ni sa bulia na tamata na Kalou me yalododonu, ia era sa vakasaqara na itovo vou e vuqa. Wase 8. Ko cei me vakataki koya na vuku? Ia ko cei sa kila na kena ibalebale ni ka? A nona vuku na tamata sa serau kina na matana, ia na kaukau ni matana e na malumu mai. Au sa vakavulici iko mo muria na ivakaro ni tui, io, e na vuku ni bubului vua na Kalou. Mo kakua ni lako tani vakarawarawa e matana, kakua ni ko ia tiko e dua na ka ca, ni sa kitaka ga ko koya na ka sa vinaka vua. A tikina sa tu kina na vosa ni tui, sa tu tale ga kina na kaukauwa. Ia ko cei me kaya vua, a cava ko sa cakava? O koya sa muria na vunau e na sega ni kunea e dua na ka ca, ia sa macala ki na yalona sa vuku na gauna kei na lewa dodonu. Ni sa dua na kena gauna kei na kena lewa dodonu ni cakacaka kece ga, o koya sa levu kina vua na tamata na nona rarawa. Ni sa sega ni kila ko koya na ka e na yaco. Ia ko cei sa tukuna rawa vua, se na yaco ni naica? Sa sega na tamata sa rawata na yalona me tarova na yalona. Sa sega tale ga na ka e rawata e na siga ni mate, ka sa sega na suka e na ivalu koya. Ia na ivalavala ca e na sega ni vakabulai ira era sa dau kitaka. A ka kece ga oqo ka'u sa kunea, ka vakasara na lomaqu ki na cakacaka kece sa caka e ruku ni matanisiga. Ia sa dua na gauna sa lewa kina na tamata vua na tamata tani ka sa mani ca kina. Ia ka'u a kunea ni ra sa bulu na tamata ca, era a dau lako mai ki na yasana tabu, ka ra suka tale, ka ra guileca e na koro era a cakacaka kina. Oqo tale ga na ka wale. Ni sa sega ni cudruvi vakasauri na ivalavala ca, sa gumatua kina na lomadra na luve ni tamata me ra caka ca. Ia kevaka sa vakadrau na nona caka ca na tamata ivalavala ca, ka sa vakabalavutaki na nona bula, ia ka'u sa kila dina sara ni ra na vinaka ko ira era sa rerevaka na Kalou, ko ira era sa rere e matana. Ia e na sega ni vinaka na tamata ca, e na sega tale ga ni vakabalavutaka na nona bula ko koya sa vaka na yaloyalo, ni sa sega ni rere ko koya e na mata ni Kalou. Sa dua na ka tani sa caka e vuravura, ni sa yaco vei ira na tamata yalododonu eso me vaka na nodra ivalavala na tamata ca. Ia ka sa yaco vei ira na tamata ca eso me vaka na nodra ivalavala na yalododonu. Au a kaya, ni sa ka tani tale ga oqo. Au a qai kaya, sa vinaka na marau, ni sa sega na ka e vinaka cake vua na tamata e ruku ni matanisiga, ka me kana ga, ka gunu, ka marau. Ni na tikotiko ga kaya na ka oqo e na nona oca e na veisiga ni nona bula, o koya sa solia vua na Kalou e ruku ni matanisiga. Ni'u a vakasara na lomaqu me'u kila na vuku, ka kunea na cakacaka sa ia e vuravura, ni sa tiko tale ga na tamata sa sega ni moce e na siga se na bogi. Au a qai vakaraica na cakacaka kece ga ni Kalou, ni sa dredre vua na tamata me kila na cakacaka sa caka e ruku ni matanisiga. Ia ke sa gumatua na tamata ni qara, e na sega ga ni kunea. Ia ke sa nanuma ko koya sa vuku me kila, e na sega ga ni kunea rawa. Wase 9. E na vuku ni ka kece oqo ka'u a nanuma e lomaqu ka me'u tukuna na ka kece oqo, ni ra sa tiko e na liga ni Kalou na yalododonu, kei na vuku, kei na nodra cakacaka. Sa sega na tamata sa kila na loloma se na veicati, sa bera vei ira na ka kece ga. Sa tautauvata na ka sa yaco vei ira na tamata kece ga. Sa duavata na ka sa yaco vei ira na yalododonu, vei ira tale ga na tamata ca. Vua sa vinaka ka savasava, vua tale ga sa sega ni savasava. Vua sa sega ni soro, vua tale ga sa soro. Vakataki koya sa vinaka, sa vaka kina ko koya sa ivalavala ca. O koya tale ga sa bubului, sa vakataki koya sa rerevaka na bubului. Oqo na ka ca e na ka kece sa caka e ruku ni matanisiga, ni sa dua vata ga na ka sa yacovi ira kece ga. Io, na lomadra tale ga na luve ni tamata sa sinai e na ca. A sa tiko e lomadra na lialia ni ra bula tiko, ka oti oqori era sa qai lako ki vei ira na mate. Ni sa nuitaka na ka ko koya sa wili vata kei ira kece na bula, ni sa vinaka na koli sa bula ka ca na laioni ni sa mate. Ni ra sa kila ko ira sa bula ni ra na mate, ia ko ira na mate era sa sega ni kila e dua na ka. A sa sega tale na kedra ivoli, ni sa yali sara na kedra ivakananumi. Ia na nodra loloma, kei na nodra veicati, kei na nodra vuvu, sa qai yali. A sa sega tale na nodra ivotavota ena dua na ka sa caka e ruku ni mata ni siga. Mo lako, mo kania ena marau na kemu kakana, ka gunuva ena yalo sa reki na memu waini, ni sa qai vinakata na nomu cakacaka na Kalou. Me vulavula ga na nomu isulu ena gauna kece, ia na ilumu ni ulumu me kakua ga ni yali. Mo drau reki vata tiko kei na watimu, ko koya ko sa lomana ena veisiga kece ni nomu bula ga. Sa lesia vei iko ko koya e ruku ni mata ni siga, na veisiga kece ni nomu bula wale ga. Ni sa i koya oqori na nomu ivotavota ena nomu bula oqo, ena cakacaka tale ga ko sa oga kina e ruku ni mata ni siga. A ka kece ga sa vakaitavi kina na ligamu, mo kitaka ga ena nomu igu. Ni sa sega na cakacaka, se na vakasama, se na kila ka, se na vuku, ena ibulubulu, o koya ko sa lako tiko kina. Au a qai lesu, ka kunia e ruku ni mata ni siga, ni ra sa sega ni tauca na cere ko ira na daucici, ka ra sega ni gumatua ena ivalu ko ira na qaqa. A ra sa sega tale ga ni kana ko ira na vuku, a ra sa sega tale ga ni vakaiyau ko ira na yalomatua, ka ra sa sega tale ga ni vinakati ko ira na matai. Ia na kena gauna kei na kena rawarawa sa yaco vei ira na tamata kece ga, ni sa sega tale ga ni kila na tamata na nona gauna. Me vaka na ika sa lawavaki ena lawa ca, ka vaka na manumanu vuka sa coriti ena icori, era sa coriti vaka kina na luve ni tamata ena siga ca, ni sa yaco vakidacala vei ira. A vuku tale ga oqo ka'u sa kunia e ruku ni mata ni siga, ia ka'u a vaka ni sa ka levu. Sa dua na koro lailai, ka ra lewe lailai na lewena, ka sa mai kaba e dua na tui levu, ka buku na druadrua ni koro, ka viribaiti vakaivalu sara. Ia sa kune mai kina e dua na tamata dravudravua ka vuku. Ia ni sa vuku ko koya sa vakabula na koro. Ia ka sega na tamata sa nanuma na tamata dravudravua koya. Au a qai kaya, sa vinaka na vuku ka ca na kaukauwa. Ia sa dau beci ga na nona vuku na tamata dravudravua, sa sega ni rogoci na nona vosa. Sa rogoci vakalevu na nodra vosa malua na vuku, ka vakalailai na nona qoqolou ka lewa ena kedra maliwa na lialia. Sa vinaka na vuku ka ca na iyaragi ni valu. Ia e dua bau ga na tamata ivalavala ca sa vakacacana e levu na ka vinaka. Wase 10. A lago mate sa vakaboicataka na waiwai e vakasaluwakitaki vakamatai. Sa vaka kina na nona lialia lailai na tamata sa rogo ni sa vuku ka dokai. Na lomana na vuku sa tiko ki ligana imatau, ia na lomana na lialia ki na ligana imawi. Ia ni sa lako tale ga ena gaunisala na lialia, sa yali ga vua na vuku, ka sa tukuna vei ira na tamata kece ga ni sa lialia ko koya. Kevaka sa dua tani vei iko na lomana na turaga, kakua ni ko biuta na nomu yasana, ni na bokoci na ivalavala ca levu ena nomu vakamalumalumu. Sa dua na ka ka'u sa raica e ruku ni mata ni siga. Na caka cala sa taka mai vua na turaga. Sa lesi na lialia me tiko vakaturaga. Ia ko ira na vutuniyau era sa tiko e ra. Au a raici ira na tamata wale ni ra sa vodo ose, kei ira na turaga ni ra taubale e dela i vuravura me vaka na tamata wale. O koya sa kelia na ikeli ena lutu kina, kei koya sa basuka na bai ena kati koya na gata. O koya sa tala vatu ena mavoa kina, o koya sa ta kau ena ca beka kina. Ke sa mucu na matau, ko sa sega ni solota na batina ko koya, ke sa qai tavaka vakaukauwa, ia sa yaga na vuku ena lewa. E dina ena dau kata na gata e vaka sa sega e vakadula, ka sa sega ni vinaka cake ko koya sa dau vosa. Sa dau vosa vakayalololoma na tamata vuku, ia na tebe ni gusu ni lialia ena tilomi koya vakai koya. A ivakatekivu ni vosa ni gusuna sa ka lialia, ia na iotioti ni nona vosa na lialia ca sara. Ia na tamata lialia sa dau vosa tiko, sa sega ni kila rawa na tamata na ka ena yaco. Ia ko cei me tukuna rawa na ka ena muri mai? A nodra cakacaka na lialia sa vakacotaki ira yadua, ni sa sega ni kila ko koya na lako ki na koro. Ena ca vei iko, na vanua, ni sa nomu tui na gone, ka ra sa kana tiko ena mataka ko ira na nomu turaga. O sa kalougata, na vanua, ni sa nomu tui na gone vakaturaga, ka ra sa kana ena gauna sa dodonu kina ko ira na nomu turaga, me ra kaukauwa ka segai me ra mateni. Ena vuku ni vucesa sa dau rusa na vale, ena vuku tale ga ni vakasavu liga sa dau turu na vale. Sa caka na magiti me ia kina na dredre, a sa ka ni marau na waini, ia na ilavo ga sa rawa kina na ka kece ga. Mo kakua ni vosa vakacacataki koya na tui, io, kakua ga e lomamu. Mo kakua tale ga ni vosa vakacacataki koya sa vutuniyau e nomu vale ni moce. Ni sa dua na manumanu vuka ena kauta na nomu vosa, ia na ka sa vakatabana ena tukuna na ka oqo. Wase 11. Mo kaburaka na nomu sila ki na dela ni wai, ka ni sa bogi vuqa mada ko na qai kunea tale. Mo vota vei ira na lewe vitu, io, vei ira na lewe walu, ni ko sa sega ni kila na ca ena tubu e vuravura. Ke sa sinai na uca ena o, ke sa tau mai ki vuravura ka maca, ia ke sa bale na kau ki na mata ni ceva, se ki na mata ni tokalau, na yasana sa bale ga kina na kau, sa i koya ena no ga kina. O koya sa nanuma na cagi ena sega ni kaburaka na sila, kei koya sa vakaraica na o ena sega ni tamusuka. Me vaka ko sa sega ni kila na ilakolako ni yalo, se sa tubu vakaivei na sui ena kete i koya sa bukete, sa vaka kina ko sa sega ni kila na cakacaka ni Kalou ko koya sa bulia kece ga. Ena mataka, mo kaburaka na nomu sila, ia ena yakavi, me kakua ni cegu na ligamu, ni ko sa sega ni kila se cava vei rau ena yaco, se na ka oqo se na ka koya, se na vinaka vakatautauvata ruarua. Ia e dina sa ka vinaka sara na rarama, ka sa daumaka na matada ni da raica na matanisiga. Ia kevaka sa yabaki vuqa na nona bula na tamata, ka sa rekitaka kece ga, ia me nanuma tale ga ko koya na veisiga butobuto, ni na sa vuqa mai, na ka kece ga sa na muri mai, sa ka wale ga. Mo reki ko iko na cauravou ni ko sa cauravou tiko, ka marau e lomamu ena veisiga ko sa cauravou kina, ka muria na sala sa lomamu kina, kei na ka sa gole kina na matamu. Ia mo kila ga ni na lewai iko na Kalou ena ka kece ga oqo. Ia mo biuta tani kina mai na lomamu na ka rarawa, ka mo biuta tani na ca mai na yagomu, ni sa ka wale ga na gauna sa gone ka cauravou kina na tamata. Wase 12. Mo nanumi koya ka buli iko ni ko sa cauravou tiko, ni sa bera ni yaco na veisiga ca, ka ni sa sega ni toro mai na veiyabaki, ko na kaya kina, au sa sega ni vinakata na ka oqo, ni sa sega ni butobuto mai na matanisiga, se na rarama, se na vula, se na veikalokalo, ka ni sa sega ni dau lesu tale mai na o, ni sa tau oti na uca. Na siga era sa sautanini kina na ivakatawa ni vale, ka sa cuva na tamata kaukauwa, ka sa cegu tiko ko ira na dauqaqi sila, ni ra lewe lailai, ka sa butobuto mai na daurai ka mai na katuba, ka sa sogo tu na katuba ki na gaunisala, ka sa domo lailai mai na qaqi sila, ka sa yadra cake ko koya ni sa tagi na manumanu vuka, ka sa malumalumu kece mai na gone yalewa daumeke, ni ra na rerevaka tale ga na ka cecere, ka ra dau rere lako ena gaunisala, ka sa se mai na amodi, ka sa kabibi na vodre, ka sa mudu mai na garogaro. Ni sa lako na tamata ki na nona vale sa tawa mudu, ka ra sa lako voli ena sala ko ira na dautagi aso. Ni sa sega ni tasere na dali siliva, se kavoro na bilo koula, se kabete na bilo mai na ivurevure, se ramusu na ka e vakatamoici mai na ikeli wai. Sa na qai lesu na kuvu ni qele me qele tale me vaka e liu. Ia na yalo ena lesu tale vua na Kalou, ko koya ka sa solia. A ka wale, ena ka wale, sa kaya ko koya na dauvunau. Sa ka wale na ka kece ga, ka ni sa vuku tale ga na dauvunau. Sa vakatavulici ira tiko na tamata me ra kila ka. Io, sa vakasama tiko, ka sa qara matua, ka vakataudeitaka na vosa vakaibalebale e vuqa. A sa qara na dauvunau me kunea na vosa vinaka. Ia na ka sa volai sa ka dodonu, io, sa vosa dina. A nodra vosa na vuku sa vaka na mate ni moto, kei na ivako sa vakataudeitaka ko ira na turaga ni soqosoqo. O koya sa solia mai e le dua bau ga na ivakatawa. Ia sa vo, na luvequ, mo vakasalataki ena ka oqo. Ena sega ni oti na dauvolaivola, ia na dauwilivola sa ka ni oca ki na yago. Tou rogoca na itinitini ni ka kece ga oqo, mo rerevaka na Kalou, ka muria na nona vunau. Ni sa i koya ga oqo na itavi taucoko ni tamata, ni na lewa na cakacaka kece ga na Kalou, kei na ka vuni kece ga, se vinaka se ca. Emeni.